Ntŭk njêng ngih Brah ta ƀon Pơkông jêh nê. Ăn nâng nau kâp sât nơh, jêh nê păng lah nâng May Kal, ntŭk njêng ngih Brah a ta kon nê. Nâng a ri nâng kâp sât a ri nơh, nâng jêh nê păng hŏ. Nau rƀŭn rgum di, gŭ rêh ndrel ma ngih. Nâng dâng a, jêh nê tâm kuăn a. Mây ngơi, păng hŏ đăng, jêh nê ngơi, đăch nau ji păng. Ta năm 2018, tât năm 2019, hăn ngih dak si Thủ Dầu Một, jêh nê puăn tơ̆ săm brăn giun, si di lah păng geh tâm brăn giun, brăn di lah, geh ta ndŭl geh brăn. Ri đăng jêh kalơ ntô păng ri geh nau ji đŏng prŭp prŭp nơh, geh nau bệnh ngoài da, ma gĭt nau bệnh nguyên nhân ri, năm a đăng jêng hăn ta ngih dak si Đắk Lắk, puăn tơ̆ hăn ta săm. Năm 2020 nơh hăn săm ta bác sĩ Nguyên, ji săk, hao mham, áp huyết cao nê, hao mham, ji ndŭl đŏng. Tât năm, khân may năm 35, jêh bơh năm nê deh păng. Jêh mông mbơ̆ gâp khĭt nơh, jêng 3 mông, lơ 26 khay 3 năm 2022 jêh nơh. Jêh đăng mbơ̆ gâp geh nau rêh ndrel ma he tâm ta neh ntu a jêh nơh păng geh ma 87 năm. Gâp ntang đăng năk sa vâl hên, dăn kôranh nơh nti ma lĕ phung chroh kơl mbơh sơm ăn ma hên. Jêh dăn bơh mbah lah ueh ma lĕ rngôch.